السلام علیکم، آئے وقتا موجود ہوں کوہ سلیمان ءَ، مئے پجیا موجود ہیں ہر دل عزیز شے سنگت، کہنے بلوچیں مردے، ناڑی ناڑی مشہور ہیں، مختا ایشی زندگی بارا چند اہم انکشافاتاں پول کنوں، ایشی زندگی متعلقہ، ایشی وقت چرگا گزگیں، کہنے مرد چرگے سوں، نوخیں مردانی حالاں دے۔ جی ناڑی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ناڑی چی حال ہوں؟ ٹھیک ہے، خیر ہیں؟ تے خیر ہیں، ما سکیا بنو سوال ہاں، شا چے حال ہیں، شا بڑے درا ہے۔ دعائیں ناڑی، تے نام چی ہیں ترا؟ مئے نام ہے غلام رسول۔ غلام رسول صاحب، ترا ناڑی ناڑی پچے گشوں؟ ناڑی من جٹے نڑوا ہے۔ او۔ یعنی کہ اے مڑے سے کو نہیں نشتو، اے مڑے میں سنگتی، اے مڑے بڑدا نوکری گوما پجیا بیسو۔ یار، ای است گبرو نے کل دے ناڑی، تئی ریش دے گبرو نی راز نہ جو ماچو چیسی نے ہو۔ ادانی ما ہمیشہ کے مردہ کو نکاح مقابلہ ہے۔ گبرو کو نکاح۔ ہاں، گبرو کو نکاح۔ ناڑی ایشی مطلب تو سینئر ہے؟ ہاں۔ سینئر ہے تو؟ یہاں آستے سینئر است ہاں۔ تی جونیئر ہیں فتح؟ ہاں، فتح خان۔ صاحب۔ فتح خان جونیئر ہیں۔ او، گڑا اے مردہ کاروبار سر ما باز زانتو، ما اکھریں کاروبار، مئے دستا چی بیت نویسون، ما اکھریں کاروبار بہ کس کسو۔ اے کاروبار تو شکے بیشے رگ والا مشین ہے گا؟ مے کاروبار تو ڈس گئی؟ ہاں۔ کاروبار بیشے رگ گئے نہیں آج کل، رگ کا جنانے۔ اے رگ والا مشین اے سوکھا چینے سے، مئے غریبا مئے کوہ سلیمانے ما اے کوئی سوکھا کارے چینے، اے باز اوکھا کارے۔ باز اوکھا کارے۔ او کلیں چکھریں بچتے مڑار بیگیں کلیں بیگیں۔ ہاں، ہستے او ڈکی بیگوں۔ جا۔ ہاں، ناڑی ڈے تو نوکری اچ کر عرصہ بیت گئے؟ ما 25 سالا۔ بس؟ او۔ افسری چین گفتا ہے؟ نا۔ رینک؟ رینک کوئی چین گفتا۔ فتح صاحب؟ جی، جی۔ اشا سینئر ہو، ناڑی جونیئر ہو؟ ناڑی مار ما بلائے سینئر ہو، ناڑی باز تکڑا مڑے بیتو فورس نے ما۔ با ڈاڈا باز تکڑا بیتو فورس نے ما۔ ہاں۔ ناڑی نام کستو فورس نے ما۔ اخلاق نیما، صحبت نیما، سخاوت نیما، ناڑی نہ مڑ ماچی نہیں تو بلوچستان نیما۔ ناڑی کانے مڑ دے، ناڑی کانے مڑ ہر کیک نتو۔ جا، جا۔ اتفاق دستش، محبت دستش، ایماندار دستو، اے منافقت چی نیزش۔ ہاں۔ دا ناڑی حالان تے تو نی اے ٹائم بکو کفتگار ہے۔ اے ٹائم ہم سے مفتی لوگ آ کوئی سلیمان ہمیں یا کفتگار۔ اے انت نام چے؟ اے انت نام ہے لک مولوی۔ واہ رے واہ، واہ، واہ۔ واہ، ناڑی تھی، فتح صاحب، کوئی سوال ہے پولا کنو ناڑی صاحب؟ سوال ما ناڑی ہے پوکو ناڑی میں صاحب بلان دعا لوٹی، بورا اللہ تعالیٰ کامیاب کا ہر مسلمان ہے گا۔ آمین۔ یہ ایریا نے ما مات کو کوئی مسلمان ہے بور کنو والا ہے دستے صحیح۔ آئیا ما گزارشا کنو، دا کسنا کوئی مار پونا رابطہ نمبر رکھنے انشاءاللہ۔ کوئی کسی گرج بھی تو ما انشاءاللہ تابعدار ہوں۔ آپ اللہ ہی خزانہ اللہ ہی گرا ہے۔ تو ما انشاءاللہ تابعدار ہوں۔ علاقہ نے ما آت کو اگر کسی ضرورت ہے نا، 03238146379 مئے فون نمبر ہے، او کسے اگر رابطہ کھتے۔ تر نمبر ڈس۔ 03238146379، فتح محمد بزدار۔ گڈ، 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 ایسے تھی۔ ہاں، اے مشین ہے، اے مشین آشا گندگے، اے سامنے کا، اے مشین جت گئے، اے کمپریسر والا مشین ہے۔ انشاءاللہ 600 فٹ، انشاءاللہ 600 فٹ روشا تیکاں دا مار رمزیں ورا تو بنا 600 فٹ انشاءاللہ تیکاں مودا سخت ہے سن اللہ تلانگا کوہ زیادہ روڈا نہ کوہ تلانگا بنا ورنا آن دا ما کامیاب ہاں انشاءاللہ۔ تو سخت ہے ہندا شاہ میں گزارش ہستے کوئی کسی آ ضرورت ہستے آ گو ما رابطہ شیروا کار کن، شیروا کار شیروا گزارا کھاں، شیرو کھڑ دے پہ بے کرے کھاں، کھڑ دے جوائیں کھاں، شیرو نے ما گزارا کھاں، چل انشاءاللہ رو۔ ہاں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ شارنگو مناظراں شوندوں، باقی سنگت میں پجیات کھاں، سردار نور احمد خان بیسگانی بزدار، انگو میں پجیا موجود ہیں مصطفی خان روستمانی بزدار۔ اور ناڑی صاحب، سردار سنگتاں سلام اے دعا ہے۔ سنگتاں، السلام علیکم۔ اللہ رحمتے دا نوخی کارے آتکو، ما مرشی تماشا آتکو، زی محفل مچیں۔ من گا ما استاد صاحب آڑتا، شیر والا میں گرا اے بور چینیو، نوخی آتکو، ما مرشی تماشا آتکو۔ انشاءاللہ شی بلائے مر جاں، ٹھیک اللہ رحمتے سب کہیں حالوں۔ او، فون آتکو ناڑی صاحب۔ بہت بہت شکریہ ناڑی صاحب، فون آتکو نی انشاءاللہ شار بیگا علیکم ویزو دے آف خیر ہو۔ ناڑی صاحب، شکریہ مردانی۔ مہربانی، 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 ہیلو۔ مہربانی۔ اوکے، اوکے۔ اللہ کارا کامیاب۔ وعلیکم السلام۔ آمین۔ اللہ کارا کامیاب۔ آمین۔ خیریت تو منے؟ نی سیٹ کرموتی اولا ٹریکٹر چینیو، نی ٹریکٹر آتکو جنریٹر والا جالا سر آتکو، نی مشین مڈی آتکو اولا ہندا پجتگو، نی جنریٹر پجتو، نی منگا میں ایرگڑوں سیٹ کنوں تی۔ جا۔ بس دوشی ترا وشتم بیا بڑی ڈاتا۔ 600 فٹ مٹکیں بری روش بری، 600 فٹ۔ منگا تقریباً میں اسے نشی کلا یہ ماک برس گوں بلائے۔ شی 600 ءَ پیش آف باز اتکو، ما ادا مڑے بلوچیں پجی ہیں، آ میکس وا کنگے، مار اللہ بہتر جانی چی کلا ہیں۔ آ مٹکیں 300 ءَ، سی ءَ، پنجاہ، سی ءَ، 400 ءَ، ما 250 ءَ میرگا آف باز اتکو نی، اے اندے کسا چی کلا مٹکیں 600 فٹ روشا بری۔ انی پتہ لگی رانی میں سے مڑ جنو گوں تیری ہے، میں دو لاکھ بور آج سوئے مڑ جنو تی دا خرچہ کر گوں تیرانی، میں 600 بوری، 800 بوری یا اس پہ من کا دو لاکھ کی تھی میں بوری نہیں مارے چی کلن کے بوری چکرا مار کا اے مٹ کن تو 600 فٹ روشا بوری۔ جا، جا۔ ہاں، ہاں، اے بقول سنگت مڑے بلوچ ہے، امیر کا کچھ گئے۔ جا۔ مارکا دشی خراب برو استاد۔ جی۔ 600 دیما برو، چی چین برو؟ 600 دیما آخری پوائنٹ 600 ہے۔ ناشکے دیما چین برو، آخری پوائنٹ 600 ہے۔ جا، جا۔ ہاں، ہاں۔ نی پتہ لگی رانی، میں میشے مڑے، میں بروں تی پتہ لگی رہو انشاءاللہ۔ امر کے ما تلانگ آج تکوں سوڑا والا نہ، میں والا تلانگ گوشت اتکے۔ ایشیا بری تی کہے گا شے مٹا شے بنا زیادہ، او دا آف تمام باز اتکو۔ ما سوڑا والا تلانگ کا مٹکے دے باج تکوں۔ من گا اشتروں بورا آف تمام باز اتکو کر دیا در کفتو سرو درا۔ ہاں، درا در کفتو۔ جا، جا۔